Twikumba BCO sokphaijak. Oro chini agini CPM ni leader ebong member tini chini Tipra Motha joining khlaikha, chwng borokno khabai khubui lamsugo. Ebong chwng naio chini Maharaj ni je party, Tipra Motha party no aro strong khlai manai borokni bisingtwi, ebong kwbangma jara tabukbo siyakho nukyakho chini Maharaj ni je ideology no, borokno bo chwng sani muchungo, norokbo phaidi, joining khlai phaidi chini Maharaj ni party o. Tamni hinba Maharaj thansa ni bisingtwi chini je manthai odhikar ebong solution, je chini Tiprasa ni solution, obono khlainani bagwino aske tini lorai songram khlai tongo. Oboni bagwi ang jotono koijago phai manjaknani bagwi chini Tipra Motha ni party o. Hambai. Halai halal Tipra do. Nwng age bo party tongmani? Ang age party tongmani halai ang CPM de tongmani do. CPM tongmani, CPM je age je 25ta bosor bo rajotw khai tha, erpor next siribo to ang tongo, tongmani bisingtwi tabuk ang halai Tipra Motha hapha. Tabukno ang mani i koidin age, agebo himha thangwi tabuk khaiha nok jokhon phaiha ani sarbo phaijak, tei phai manlaiwi khub gamo ha ano phaimani bisingtwi. Tobe jak ani kunu dukho kwrwi betha sa khlai nok juri phaimani bagwi khub anondito. Ang parani borokno twi aro joto borokni parani borok twi ang je ajuli khai twi phaimani bising twi phaina hwnwi ani bakha wansokma tongmani dok. Wansokma tongmani tei ani aro i ani bagina gya tongo, bono bo twi phaiha, bo bo tongo, bono ang larwi tongha. Aro phainai next generation aro borok phainai twi phainai bini bai to nisina tongdi. Tobe chwng je khlai phabo chini sir Debajit no chwng kaplai khlainai sudu 39 mono je, tamo hamtai mono ta 28. 28, 39 mono, erpore yang halai chini mohori uyang nese. 28. 28, siyangni 28 mo, bongkul je chini siyani o halai bini bumung halai tama Monindra Tipra. Bono bo chwng kaplai khlainai hinwi chini Maharaj ni je wansokmani bising chwng ja samani bising tei bini wansokmano lagoi. Chini baming laisung bono kaplai khlai khanai joto kaplai khlai sung 12 tarik vote rwgoi 17 tarik result jokhon ongnai. Tabuk to makhala phaha chini no 17 tarik chwng result jokhon mannai. Anondo khlai sung betha khlai tonglainai sung anondo khlai kebai kual kajak kwrwi jemon khlai tongnai sung betha sa khlai sung jate BJP no chwng aro naikya chwng naithai je CPM no naikya BJP no naikya Congress no naikya chini naithai je chini Tipra Motha bubagrano chwng naiwi isuk jorani hamjakma rwgwi isuk ani phainairokno tohok bihik phainairokno hamjakma rwgwi ani bwswk wansokma si wansokma lagwi ani bakha bai hamjakma rwgwi arobo parani borokno ang twi phainani ang bo chinta jora khlai isukni ani. Rungthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery simin class 9 jorani bagwi admission doglam phiyogwi rijakha. Boni nikuma wngkha Khumlung Wakala, West Tripura. Kwrwi bigra bwsarokni bagwibo oro belai kheno sep kaham manthogo Rungthoma Academy o. Phatitham mai hostel o tongwi chawi school pori mano. Teibo kaham khe sai mana bagwi norok u kokduk number ni bisingtwi kwrwngwi mano 9862524221 eba khe ba 9366107290 u kokduk number o.